Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи амҽыша адырраҭара «Амчыбжь агәеисыбжь». Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы: аамҭа ҭацәуп, агәалашәара ҵа амаӡам. Даур Занҭариа иҩны-амузеи аҿы имҩаԥган ашәҟәыҩҩы ихатә ҩызеи иареи риубилеитә хәылԥазы. Аижәлантәқәа рхьышьҭраҿы реиқәшәара, Ҭырқәтәыла инхо Ҳашыгаа есышықәса имҩаԥырго рныҳәатә традициа. Амҳаџьырра еиҟәнагаз аишьцәа наҟ-ааҟ реигәныҩра, Руслан Ҳашыг Ҭырқәтәыла инхо рашьцәа реиқәшәара иазкны игәаанагара. Шәара шәахәаԥшуеит «Амчыбжь агәеисыбжь». «Исҭахыҵәҟьам схәыцрақәа гәыгәҭажьхар, сымч-сылшара баша инкабар», — ҳәа иҩуан зыгәҭыхақәа аартны аԥхьаҩ изназгоз, аамҭа кьаҿӡак иалагӡаны алитератураҿы даҽакы иаламҩашьо зхатәы стиль, зхатә дунеи аазырԥшыз, абаҩхатәра злаз апоет, ашәҟәыҩҩы, еицырдыруаз апублицист, ақәрахьымӡа Даур Занҭариа. Сынтәа ашәҟәыҩҩы диижьҭеи 60 шықәса ахыҵра инадҳәаланы Аԥснытәи ашәҟәҭыжьырҭаҿы иҭыҵит ҩ-томкны еиқәыршәоу уи иҩымҭақәа реизга. Даур Занҭариа ишәҟә ҿыцқәа рӡыргара еиҿкаан уи иҩны-амузеи аҿы ԥхынҷкәын 10 азы. Ажәабжь иацылҵоит Светлана Курсаиаԥҳа. «Аамҭа ҭацәуп, агәалашәароуп ҵа змаӡам», — ҳәа иҳәахьан заџьал зхыццакыз Даур Занҭариа. Абаҩхатәра Анцәа иҟынтә излоу алыԥшаахқәа зегь реиԥш уи ахара дыԥшуан. Ҵа змаӡам агәалашәароуп ари аҩнаҿы еизызго Даури уи ирҿиаратә гәаҳәара рҿыхаҩыс иамаз, атамашәҭ иадикылоз, ибла иаҵәа, згәахәтәы иахьымӡаз иԥшәмаԥҳәыс Ларисеи ргәалашәара еиднакыло рҩызцәа, рықәлацәа, ари аҩны ашҟа лассы-лассы иааилоз, имааилозгьы, аха гәыкала ирзыҟаз ауаа. Ахәылԥаз алагамҭаз еизаз азыӡырҩит Марина Москвина иҭалҩыз Даур Занҭариеи лареи реиҿцәажәара. Иара убас аамҭала Германиа иҟоу ашәҟәыҩҩы, Даур иҩыза Игор Сид еизаз дрыҿцәажәеит аинтернет ала. Еиқәлацәаз, институтк аҿы аҵара еицызҵоз, здунеихәаԥшышьа еизааигәаз, зегь рыла иаӡәыкыз хаҵеи ԥҳәыси риубилеитә хәылԥаз гәалашәаратә еиԥыларан аиҿкаара, уи аҽны рҩызцәа, ргәакьацәа реидкылара, иара убасгьы ааигәа Аԥснытәи ашәҟәҭыжьырҭаҿы иҭыҵыз ҩ-томкны иҟоу Даур Занҭариа иҩымҭақәа реизга аӡыргара зыбзоуроу ари аҩны-амузеи аиҳабы Циза Гәымԥҳа лоуп. Даури Ларисеи рыҩны шәааины шәыҟоуп усгьы, дара ыҟам, аха иҟоушәа, агәалашәарақәа, шәхы шәамеигӡакәа ишәгәалашәыршәа. Раԥхьа иргылан убыржәы исҳәар исҭаху, Даур Начкебиа даннеи атипографиаҿы аусура, мчыбжьыкгьы аамҵыцкәа аҭел ҟаиҵеит, бабаҟоу, иҳәан, абра ацентраҿы сыҟоуп, дааит. Убас сеиҳәеит, сара избеит ашәҟәқәа, архив аҿы ирацәаны ашәҟәқәа ахьыҟаз, иара инапала, аибашьра шықәсыки хымзи зыбжьаз, ауаа иақәгылоуп иара аамҭа, инапала иҩны, абас анкьатәи иҟақәаз арахәыц ала иҿаҳәаны, иповестқәа ҩба, ԥсышәала иҩу, убра избеит. Нас шәара ижәдыруеит, иаарласны иҭсыжьуеит, иҳәеит, ус егьыҟаиҵеит. Уи ашьҭахь арҭ рҩыџьагьы, Ларисагьы Даургьы, риубилеи ашықәс ауп ари сынтәа. Даараӡа акыр ҳазхәыцит, Леонид Иван-иԥа ҩынтә-хынтә дсыԥхьеит, Бадра Зураб-иԥа, рызынтәыкгьы ирҭахын ибзианы излаҟало, излалшо ала, абри дара Ларисагьы Даургьы риубилеи ашықәс изахәҭоу еиԥш ажәлар рхаҟынӡа, ргәаҟынӡа, иҩызцәа, иқәлацәа, бзиа дызбоз, иҭынхацәа зегьы шәара шәгәы ҟазҵаша аҭагылазаашьа шәзыҟаҳҵарц. Иҳалшоз ала акыр иҟаҳҵазгьы маҷым, аха иҟаҳамҵазгьы рацәахеит. Зҩымҭақәа рымҽхак, урҭ рыҵаулара, ирыҵаҵәаху аиумори, афилософиеи, аҟәыӷареи иртәыртәыз арежиссиор ҿа Мадина Аргәынԥҳа еизаз ирзеиҭалҳәеит аус здылуло Даур Занҭариа изку асценари ақәыргыларазы гәҭакқәас илымоу. Даур ус симыԥхьакәа сыҟаӡамызт, аха абас иансыдыргала, абри абас композициа ҳасабҵас акы бхы иархәаны, ус, хымԥада, зынӡа даҽа дунеик сзаатит абри арежиссиор иаҳасаб ала саԥхьо саналага. Ԥаса саԥхьон аԥхьаҩык иеиԥш, џьара абри атеатр схы иабасырхәари ҳәа сагьшәон. Уи аҩыза ахәыцрақәа наҟ исхызгон, избанзар, аҩыза аҳаракыра, хымԥада, ицәгьоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аха абас иансыдыргала, саԥхьо сышнеиуаз еилыскааит. Сара Цизагьы хәыҷӡак дсыргәамҵит, аиашаз, абри иара инахәҭаҵәҟьаз, иара абри ашықәс, ииубилеитә ашықәс сахьахьымӡаз, аха схы агәра сыргоит, ахәаԥшыҩцәагьы Шәхы агәра шәзыргар сҭахуп. Гәыкала ҳазнеины ҳаҟоуп, џьара акы зҵаарак сымоума, Циза сазҵаауеит. Егьыс саҭамыз, шәызегь шәҿы иҟоуп ашәҟәыҩҩцәа, аха сара исҭахуп сара иара дшеилыскаауа. Егьыс абра азҵаарақәа ҳаман, закәытә бызшәа, иарбан бызшәоу ҳхы иаҳархәаша. Нас иҳаӡбеит абас еилаԥсаны, уажәы асценари саҿуп, убри аилаԥсара убыс ԥсышәашәа арганышьна. Аҳа, иԥсабаратәны. Аи, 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 иара иԥсабара иаԥырхагамкәан, абри аԥсшәеи аурысшәеи абас еилаҵаны, еинааланы, убыс, абас ихышәшәа исыздәықәҵеит макьаназы. Саламгаӡацт иара, аха амҩа сықәуп. Ари аҩны иунаҭо аԥхарра иахьа изыбзоуроу уи аиҳабы Циза Гәымба лоуп, иҳәеит апоет, аҵарауаҩ, Даур Занҭариа данқәыԥшыз аахыс иҩыза гәакьа, иашьаралагьы изааигәоу Владимир Занҭариа. Аамҭа цацыԥхьаӡа еиҳагьы иҿыцхоит, иаҳзааигәахоит агәалашәарақәа, арҿиаратә ҭаацәара ари аҩны иазынрыжьыз аԥхарра изҩыдоу аҳауа. Циза лара ахаангьы лара лхы ӡырганы егьылҳәаӡом, аха иашоуп, ара еиқәуԥхьаӡаз Даур Начҟьебиа даараӡа дацклаԥшит убри ашәҟәы. Сара уи ус баша лымҳаҭасны исмаҳаӡеит, избанзар уажәы-уажә ҳаиқәшәон ашәҟәы анҭыҵуаз. Абас иҟасҵар шԥоубо, абри абас иҟаҳҵар шԥоубо, абас, абас ҳәа, нас Циза лҳәеит, сара абра абас цәаҳәак исҭеит, абра иҵегьы абас иҟазар сҭахуп, егьиоуп аниҳәа, нас иара снеиган, Циза абас лгәы иаанаго, саргьы абас сгәы иаанаго, деиҿырԥшны абри лцәаҳәа ҳдәылҵыр шԥоубо анысҳәа, ус агәра сиргон, нас Циза лҳәеит, шәыгәра згоит, иҟашәҵа лҳәеит, аха асахьа, ескизқәагьы кны. Убыс нас ус сеиҳәеит, Вова, иҳәеит, абри Москва саан, иҳәеит, иреиӷьу корректорк дсыԥшааит, иҳәеит, Москва иреиӷьӡоу ҳәа иԥхьаӡо, иҳәеит. Избанзар ҳара ашәҟәы анҭыҵуа, изеицәаазаари, асовет аамҭа хәыҷык ихьанҭан, аха акорректура, аҭыжьра иацыз ақәмаҵама бзианы ижәдыруеит, ара ашәҟәыҩҩцәа џьабаа змоу шәтәоуп, абырцкал икылырхуан. Иахьа ианҭыҵлакь, гхак анаабалакь, абас ҳаиҵаӷәӷәа ҳартәон. Аха убри ҟамларц азыҳәан иаргьы нас дашьҭами, ашәҟәқәа бзианы иҭыҵуеит уажәы, иԥшӡаны, ихааны. Егьи убри акорректор дсыԥшааит, иҳәеит, лнапы ианысҵеит, иҳәеит, лџьабаа аԥсагьы ҳшәеит, иҳәеит. Уахәаԥш, иҳәан, лара илыриашақәаз сирбеит. Уаҵашьыцыртә убыс ала, уи ани ҿарҵәик убаны, кәаԥацәак убаны акәӡам. Уи абас аус уп, диссертациак иушәа аҟара, убри аҟара аварақәа иаваҩуа, иԥсахуа, иԥшаауа, уи џьашьахәыла џьабаа дбалоуп, исызхысҳәаз. Аха Даур уи иџьабаа ус иоуп, Руслан Габлиа абыржәы ижәбаз иара ашәҟәаҿы Даур ихаҿсахьеи иареи иԥсихологиатә дунеи зныԥшуа аҟаҵара цәгьами? Иҟаиҵазшәа збоит сара, Даур, нас, 16 шықәса аҵара еицаҳҵон, дызласымдыруа егьааӡам, иԥсы ҭоушәа даауп, уаԥхьа даагылоуп. Џьоукы ус рҳәоит, Франциа Родени Бальзак ибаҟа иааиҵаз иара иеиԥшӡам зҳәо ыҟоуп, еиԥшуп зҳәо ыҟоуп, аха еиԥшымра еиԥшра уи еимакуп аҟазараҿы, аха араҟа ҳара аԥсуаа хәыҷык диеиԥшзаргьы ҳҭахыми, иҟазшьақәа ҳа ҳҟны ҳазнеишьа ҽакоуп. Сара Даур иԥсы ҭалазшәа збеит азныказ, уи аара сгәы ҭгәырӷьааит. Изхысҳәаз, убырҭ зегьы ыҟоуп, асахьаҭыхҩы иџьабаа, аҭыжьҩцәа рџьабаа, аха зегь реиҳа зџьабаа ӷәӷәоу Циза лоуп, избанзар лара лоуп зегьы ҳалазгалаз. Ҳаамҭазтәи аԥсуа литература аклассик ҳәа иахьа ҳамҩашьакәа иззаҳҳәо, ҩ-бызшәак рыла иҩуаз апоет, ашәҟәыҩҩы Даур Занҭариа ишәҟәқәа ҭыжьуп иара ихаҭа дшыҩуаз еиԥш, ҩ-бызшәак рыла. Ашәҟәқәа збаз, еихыршәшәаны знапаҿы изкыз зегьы инаҵшьны иазгәарҭон урҭ ртипографиатә хаҭабзиара аҳаракыра. Актәи атом еиднакылоит Даур Занҭариа аԥсышәала ииҩыз иажәеинраалақәеи, иажәабжьқәеи, иажәабжьоуқәеи. Аҩбатәи атом аҿы еизгоуп уи урысшәала ииҩыз иажәеинраалақәа, иажәабжьқәа, иповестқәа, ироман «Ахьтәы барбал», иара убас ипублицистикеи имшынҵақәа рҟынтәи анҵамҭақәеи. Абраҟа ишәҟәык сымоуп, иара исиҭақәаз акәымкәа, ҩбамкәа исиҭахьан. Москва ачымазаҩ санышьҭаз, абраҟа ишәҟәы наганы иаҵаиҩыз, иҟазшьа, иуаҩра даара акраҵанакуеит. Абраҟа аҵыхәтәантәи ажәақәа аума аҵанакуеит. Уџьабаа зхамшҭуа. Абри иаанагоит аҭабура. Аԥсуаа есқьынагь ирыламзи аҭабура. Ауаҩы изыҳәаны абзиа изуур, дунеихаан ихашҭӡом. Убас иман аҟазшьа Даур. Абри изхеиҳәааз абри ажәа. Ибзианы исгәалашәоит, иахьеиԥш, сыбла дыхгылоуп. Аҩыџьагь аишьцәа даанӡа дымнеиаат Даур, Даури Вова Занҭариеи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла инеит, ашкол иҭан. Аҩыџьагь аҵаҩцәа. Убра ҳашцәажәоз, Вова иажәеинраалақәа даԥхьеит, Даургьы даԥхьеит, аха нас са сышцәажәоз, убра сажәа иалаҵаны исҳәеит ажәақәак Абиблиа аҟынтәи. Иахьысҳәаз, хәыҷык ииашамкәа исҳәазар акәхап. Иара иҳәеит, ишаныҵәҟьо абасоуп, иҳәеит. Уара, даара иџьасшьеит, уара, даара иџьасшьеит. Уара, сҳәеит, Даур, сҳәеит, Абиблиа уаԥхьахьоу, сҳәан. Саԥхьеит, иҳәеит. Нас ҳашцәажәоз еилыскааит, уара. Аурыс бызшәа акәымкәаны, славян бызшәала даԥхьеит. Уара, даара иџьасшьеит, уара. Арахь аурыс бызшәала бзианы дцәажәо, арахь Абиблиа даԥхьахьаны, Тамшь ашкол дҭаны, даара иџьасшьеит, даара иџьасшьеит. Усҟан агәра згеит, ари аҷкәын даара абаҩхатәра дуӡӡа шилоу. Даур Занҭариа 60 шықәса ихыҵран дыҟан иҳаҩсыз лаҵараҩ 15 рзы, аха 11 шықәса ҵуеит иуаажәлар дрылагыламижьҭеи. 11 шықәса дуӡӡа ас еиԥш збаҩхатәра амҽхак ҭбааз арҿиаҩы илиршаран дыҟаз, аԥхьаҩцәа ирзынижьшаз уаназхәыцуа, ахьаа ӷәӷәа узцәырнамгар залшом. Уи ихьаан инацлоит сынтәа ԥхынҷкәын 10 рзы 60 шықәса зхыҵран иҟаз Лариса изааӡаны 40 шықәса данынарҭысуаз ари адунеи аҟнытә лцара. Ари аҩнаҭа абра ҳахьгылоу аҩнаҭаҿы бжьы збо џьысшьоит абра. Усҟан ҽакала иҟан, аха зегь акоуп, ани аԥсы ҩнами, иҟами, абра иҟаз, абра, еиҳараӡак абра иара, нас иара иакәын, Даур, Даур иоуп. Аха лара, абри ахәышҭаара, ахәышҭаара еиқәуҵогьы уаџьаҟ аанаганы иҟаӡамызт, аха зегь акоуп, ахәышҭаара алҩа, ахәышҭаара ԥхарра, абри зегьы-зегьы знапаҿы иҟаз лара лакәын. Лара дыҟамзар, сара исҳәахьеит, еиҭасҳәоит, Даур ишәҟәқәа рҭыҵра аџьабаа идызбало, иахьа абра абри аҩны еиҭа ихылаԥшуа, абри еиҿызкааз Циза Гәымԥҳа. Уи иаԥхьа днаргылан, зегьы-зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Аха убарҭ инарываргылан, раԥхьагь дыргылан, аӡәгьы дгәаап ҳәа сгәы иаанагаӡом. Иҭабуп ҳәа ласҳәоит Лариса, Даур Даур иакәны дҟазҵаз. Уи иаанагаӡом, сара ԥхьангьы исҳәеит, еиҭасҳәахуеит, Даур, иара аиҿыхара, ахаҵеи аԥҳәыси аиҿыхара рымамзар ҟалаӡом ҳәа ус рҳәоит, аха Даури Ларисеи аиҿыхара рымаӡамызт, Даур дызҿыхоз ихы акәын. Абри дахьала иубозаргьы иара ихы аҩныҵҟа иҟаз абри аибафара, абри иакәын, абри Лариса далахәын. Лариса зегьы дрылахәын, иара иҿиара, иҟазара, иԥсҭазаара далахәын. Уи иара ихала иакәым, иара сара схаҭагьы исгәалашәоит, абра амраҿы ҳаштәаз, абри слыхәаԥшуа, слыхәаԥшуа, сара саҳәшьа лакәын, сҭаца лакәын, ажәакала, зегь рыла. Слыхәаԥшуа, абра жәеинраалак ииит, исгәалашәоит, жәеинраалан са сзаԥхьаӡом, исгәалашәаӡом, аха сгәалашәоит: аеҵәа ԥштә рацәан адунеиаҿ, аха иӷаран амшын, аеҵәа ԥштә рацәан адунеиаҿ, аха мыцхә адгьыл лаҟәын, ҳәа абас, нас аеҵәара рылақәа еҵәамыз, абри аеҵәара рыцҳашьаны, инҭыркәкәаны лылақәа рыла илжәит. Шьҭарнахыс лара даныччо, даныччо аеҵәа ԥштәы злырхынҳәуеит ажәҩан, амшын, адгьыл ҳәа абас. Абри изысҳәо, уи аԥхьатәи сажәеинраалақәа ируакӡамызт, аха зегь акоуп. Насгьы иҵегь жәеинраалақәак ыҟоуп лара, абри лара илызкуп ҳәа акәымкәа, лара илырҿыхаз. Уи са сҟны ианаҟала, шьҭа бара базхәыц, дара нас рыбжьара иҟаз, абри зегьы-зегьы ахылҵит абри аҟынтә, иахьа еиҳарак абас ҳәа, абри ашәҟәы аҭыҵра. Иара ишибзоуроу еиԥш, иара иҩит, аха абри аира, аԥҵара, абарҭ иҭрыжьыртә иҟалаз аҩымҭақәа, абри зегьы-зегьы лара илыбзоуроуп, уи заҟа абжа акәу, азна акәу, заҟа лыбзоуроу ҳәа са искапанӡом, лара лыԥсаҭа бзиахааит, иара рыԥсы еиԥымшәааит. Ҳаргьы абрахь иҟоу, абри ҳгәалашәонаҵы, ҳаргьы хәыҷык ҳаиххоит, иаҳгәалаҳаршәалароуп. Арҿиаҩы иҭынха наӡаӡа абиԥарақәа ирзынхарц азы, Циза Гәымԥҳа лыбзоурала, 2010 шықәсазы Аҟәа уи дахьынхоз иҭыӡҭыԥаҿ иаартыз иҩны амузеи иаҭаауеит хыԥхьаӡара рацәала арҿиаҩцәа, имҩаԥыргоит ахәылԥазқәа, арахь имҩахыҵуа зегьы гәаҳәара дук ҩныргоит. Аамҭа ҭацәуп, иҳәеит, агәалашәароуп ҵа змам, иҳәеит. Убас Анцәа аразҟы ҳаиҭаар, иара иаҳзынижьыз абарҭ ажәақәа рганахьала исҳәарц исҭаху убри ауп. Ҳгәалашәара кьаҿымхааит. Ҳажәлар рҿы, иҳаҵагылоу абиԥара рҿы, усҟан ҳхарҭәаахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара абыржәы иахьа абри аҩнаҭа ҳзыҩнагылоу, абра длаша-лашо, атам еиԥш ҳәа иҳәон иара, Уи нас, ишԥасҳәари, ус ԥсуала дааӡан, аха иара иажәеинраалақәа ушьҭоу рыԥхьара уаналагалакгьы еилукаауан шаҟа ҵаҵӷәыс димаз Лариса, избан акәзар иара дҟазаҵәҟьан, иара арҿиара ду злаз аӡәы иакәын, абри зегьы еилкааны дагьмариаӡамызт. Дычҳаны дныҟәылгон, убри акәзар ҟалап иахьатәи иҳаракра. Ииашаҵәҟьаны иаҳҳәозар, ҳара иахьа ҳаизгәдууп, ҳилаҽхәаратә ҳаҟоуп, избан акәзар амни еилаӷьаз иҟоу зегьы абанҭ дрыҵамӡкәа, амаҭа атрадициақәа алитератураҿы убас еиԥш хатә гьамак, убас еиԥш хатә стильк ааирԥшит. Ииашаҵәҟьаны, иахьа адунеи аҿ ҳаԥхамшьо иарбан бызшәазаалак еиҭоугар иара иҩымҭақәа, издызымкуа аӡәгьы дҟалаӡом, избан акәзар иара имҽхак ҭбаан, ихәыцшьа ҳаракын, дҵаулан, амала дызлабзиаз убри акәын, ахаан абжьыбра џьара дкыдтәалан даҳзыӡырҩуашәа сгәы иабоит. Избан акәзар, ҳара абри амцхә абжьыбра саргьы ишеиӡамкәа сцәажәоит. Иара иааҟаиҵоз зегьы уи ирцәажәара иҭаххон, нас убри ацәажәара аҟынтәи азеиԥш адунеихәаԥшышьа, аԥсуа идунеихәаԥшышьа, ауаҩытәыҩса идунеихәаԥшышьоуп ҳанахәаԥшуа. Ҵа змаӡам агәалашәарақәа ухҭаркуеит уи аҩны-музеи ашҟа уанымҩахыҵуа. 20 шықәса раԥхьа еиԥш иахьагьы аҭӡы икыду апатреҭ аҟынтә абҳәашәҭ еиԥш длаша-лашо дуҿаччоит Даур иарӷьажәҩа, ақәрахьымӡа Лариса. Иблақәа ирхыз алахьеиқәра ирониала ихиоу дԥышәырччоит згәыԥшқара еснагь аҵәахра иашьҭаз Даур. Араҟа иаангылазшәа убоит аамҭа. Ҳазегь зны ҳанҿаз, арҿиара агәазыҳәаратә цәқәырԥа ҳашьҭыхны ҳанамаз, насыԥ анҳамаз аамҭа. Уи наҟ инаскьацыԥхьаӡа умҩашьо агәра угоит Даур ихьӡ хашҭра ақәымкәа ишаанхо, уи иажәа, даҽак иаламҩашьо ииумор еиҳа-еиҳа иаԥхьаҩцәа рыгәқәа рҿы ишнеиуа. Уи хымԥада агәра удыргоит иахьа ҳнапаҿы еихыршәшәо иаҳку, ԥсышәалагьы урысшәалагьы еизганы иҭыжьу иҩымҭақәа реизга, избанзар аклассик, уи ҳаамҭа датәызаргьы, аамҭақәа зегьы дрышьашәалоуп, наӡаӡа дыбзоуп. Аха егьа ус акәзаргьы, ахааназ рыгәқәа рҿы иҿымцәо хьаак еиднакылоит Даур Занҭариа иҩызцәа зегьы. Абас еиԥш иԥшӡаны, лыԥшаахла еиқәыршәаны иҭыжьу иҩымҭақәа реизга иара ихаҭа инапаҿы иахьимкыз, иблақәа иахьырымбаз, дахьахьымӡаз. Мшәан, 60 шықәса ашәҟәыҩҩы ишәымҭа данҭагылоу, ирҿиара амҽхак анышьҭнахуа, аҽанарҭбаауа аамҭами? Заҟа иццакны имҩасуазеи аамҭа, заҟагьы иласны аҽаԥсахуазеи уи. Егьа уадаҩра ацзаргьы, ҳазҭагылоу аамҭа иамоуп хымԥада угәы шьҭызхуа, уаҵәтәи амш азы агәыӷра узҭо дыргақәак. Урҭ зегьы ирыцкуп амҳаџьырра атрагедиа еиҟәнагаз ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаиҭанаиааира аманшәалахара. Шәышықәсала еиҟәыҭханы иҟаз реизааигәахара хықәкыс ирымоуп иахьа ҳтәылаҿы аус зуа ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы Аҳәынҭқарратә хеилак, иара убасгьы Ҭырқәтәыла, Германиа уҳәа ҳџьынџьуаа ахьынхо атәылақәа рҿы еиҿкаау хыԥхьаӡара рацәала адернеқьқәа, урҭ еидызкыло афедерациа. Аха аибабара алыршаразы иҟоуп даҽа мҩакгьы, еиҳа иҭаацәашәалоу, шьала-дала еибарку. Ҭырқәтәыла Диузџье азааигәара иҟоу ақыҭа Мҵара иалиааз Ҳашыгаа аԥсылмантә ныҳәақәа инарықәыршәаны есышықәса имҩаԥыргоит аижәлантәқәа реиқәшәара. Сынтәа раԥхьаӡа акәны аҳәаанырцәтәи рашьцәа реизара рхы алархәра рылшеит зыԥсадгьыл Аԥсны инхо Ҳашыгаагьы. Ажәабжь иацылҵоит Алиса Гәажәԥҳа. Кәырбан Баирам ныҳәа инамаданы, Ҭырқәтәылан Дузџьа азааигәара иҟоу Мҵара ақыҭан инхо аижәлантәқәа Ҳашыгаа есышықәса еиқәшәоит. Урҭ аныҳәамш азгәаҭара инаҷыданы реиқәшәара хықәкыс иамоуп зегь раԥхьаӡагьы аибабара, агәыбылра амырӡра, иара убас еилабжьоит аԥхьаҟатәи рхымҩаԥгашьазы. Ари аныҳәа аламҭалазы Ҭырқәтәылан еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы инхо Ҳашыгаа зегьы, традициала ишаԥу еиԥш, дасу рыҩн дуқәа рахь ихынҳәуеит. Аха сынтәа урҭ рныҳәа ҩынтә ныҳәахеит. Избанзар раԥхьаӡа акәны аижәлантәқәа рныҳәа рхаладырхәит Аԥснынтәи рашьцәагьы. Аижәлантәқәа Ҳашыгаа реиқәшәара, урҭ рныҳәара зызку азгәаҭо, иахьа аҿар хаҭала ақыҭа радԥхьаларазы зџьабаа рацәоу, иреиҳаӡоу арратә усбарҭаҟны еиҳабыс иҟаз, ҩышықәса раахыс тәанчара иҟоу Аднан Ҳашыг дазааҭгылеит аижәлантәқәа реицхыраара, урҭ аӡәи-аӡәи раҳаҭыр еибабара, ргәыбылра аизырҳара хырҩаа шаҭатәу. Зегьы хаҭа-хаҭахеит, «Gemisini kurtaran kaptan» ҳәаны ҭырқәшәак ыҟоуп, убригьы абри ауп. Зыӷба ӡыра згаз иара иоуп ҳәаноуп измааноу, уи ус акәхеит, хеи-ԥсеихеит. Уигьы зыхҟьо, уажәы аԥхьанатә иуасҳәеит, абри абна ԥхарасы иҷакала еилахара ҳнаҭаӡомызт. Амҿы ылхны иааҳгон, ҳаӡын мҿы илаиқәаҳжьуан, уи акәын. Ҳамхқәа ҳаиҳа зхоу аҟара иҟан. Ҳқәыԥақәа зегьы, ҳацақәа азнанӡа аџьықәреи ҭәын. Ҳамбар ҳҳәоит, ҳача рхны ианааҳгалак иахьҭаҳԥсуа, ипылпылуа иҟан. Ҳагәҭыҵра аҟны 15-20 акәты ыҟан, акәтаӷь ҳагӡамызт. Ҩба-хԥа жәы, хԥа-ԥшьба камбашь ацәыбӷа ҳабора иҭагылан, ирфуа ахәахь аҟашәа акәын. Қьадара ыҟаӡамызт. Уажәы хеи-ԥси ианынха, рызегьы еиԥхныҩрак, рекабеҭк иалагеит, еицәоушәа, еиӷьушәа. Убас ала ҳҟалеит, арыцҳарак иҳамоугьы ҳдыраап. Иаҳдырыз, ԥсыхәк аманы иҟазар ԥсыхә ҳаҭуа хәшәы амоуп. Иузымдырыз, иумбаз, иугу наӡаӡа иугхоит. Анцәа ҳихьчааит, нахыс азыҳәангьы аҿар ҩахьӡуа, ажәытәан аԥхьан уажәы ҳаилаҳаны иаҳҳәауа рыгәра, реибабашьа, пату рықәибаҵашьа инаԥынҵангьы ҟазшьа риҭап. Ҳазныҳәо уи иоуп. Ҭырқәтәылан инхо аижәлантәқәа реидкылараҟны зыбзоура рацәаз, зыдунеи зыԥсаххьоу Орҳан Ҳашыг иҩнаҭаҟны хаха-хымш исасуан Аԥснынтәи инеиз Руслан Ҳашыг иашьцәа еиҵбацәеи иареи. Урҭ уаҟа рыҟазаара аамҭазы акыр еизааигәаны еибадырыртә, еибабартә аҭагылазаашьа бзиа рыман. Еибырҳәон ргәы иҵхоз азҵаатәқәа, ирылацәажәон аԥсуа ҵас, ақьабз, урҭ ажәытә ишыҟаз, иахьа ишеиқәырхо. Саныҷкәыназ зны абри ианака иаларҳәаны иахьыҟоу қыҭак аҟны ҩызас слыццеит саҳәшьак. Мыхәа иақәсыршәеит. Издыруаз зегьы аагхар ҟамлоны, ныҟәашьак лыҟасҵан, абраанӡа ржакьақәа леиуа аҭаҳмадцәа сыдрымгылар уаҳа ԥсыхәа имоуит. Уахь хәыҷык аԥсуара, аԥсышәа инасҭханы иаԥшуеит. Уи сара измуӡеит, акрызбахьоу, дзықәшәаз иханаалашьагьы идырроуп. Урҭ ирдыруа, ирзымдыруагьы хәыҷык ала иныҟәуцароуп, цхыраара уҭароуп. Сара мамоу ҳәа сшьапы лаҿасыргылан, мыхәа дсырбеит. Уажә саназхәыцлак иԥхасшьуеит. Уигьы атәым џьара хаҭа-хаҭа уахҭықәгылазар, ара имҩасуа риоуп, ара ирдыруа риоуп, ара иныҟәызҵо риоуп ҳәа аилыргашьагьы уҽақәыршәуеит. 150 шықәса раԥхьа зыԥсадгьыл иахцаны атәым дгьыл иқәнагалаз Ҳашыгаа аԥсуаа зегь реиԥш рхымҩаԥгашьеи рлеишәеи уаҩы иџьеишьартә иҟоуп. Зегьы иреиҳаны сгәы ҭызгаз, ҭаацәашәала шәеибабареи, шәеиццәажәареи, шәеихаҵгылеи, абри зегьы, зегь раасҭа сзеигәырӷьаӡом. Аднан Ҳашыг ицәажәараҿы иазгәеиҭеит, Мҵара ақыҭан Ҳашыгаа рнаҩсгьы ишынхо аԥсуа жәлақәа рацәаны. Цыбла, Цыбниа, Агра, Гыца, Кәаӡа, Шәынӡа, Алда, Ҳлеири, Кымлеи арахь шьаԥацәак иаԥсуаханы иҟоуп, урҭгьы аԥхьаӡара иаласуеит, Кәаӡа атәы ҳҳәеит, Андырбоу, аха быхьӡыла Қәтыблаа рҳәуеит, уи инахыԥар Цыблаа рахь иҟоуп. Гәырӡанаа. Қапбагьы. Қапбакгьы хаҭазаҵәны дыҟан, иҷкәынцәа рыхҩык иахьӡан иҟоуп. Ҟәыруаа. Ҟәыруаа уахь иҟазар ҟалап. Қәачаа. Ҟәыруаа, Қәачаа. Аиоуп. Қәачаа. Арҭ ус ҭӡы рацәаны иҟоу ыҟоуп. Ҭӡык ахьыҟоу ыҟоуп, ҩ-ҭӡык ахьыҟоу ыҟоуп, аха ажәлақәа зегьы шаҟа ҭӡы нхода? Ақыҭаҿы уажәы шәкы аҟара ҳаҟан, шәкы ҳаан аҟара ҳаҟоуп, иҭыҵыз ҟалеит, аха аҵысра хәыҷык еиднакылеит. Ишԥеиднакыла, тәарҭас ирымаз ари Дәызџьа ашьаҳар ҳәа иахьаҳҳәоз аҵҟа хәыҷык иҵаӷоуп. Аҵысраҟны иакалшаӡом. Ари рахь адгьыл иаҳа иӷәӷәаны иҟоуп. Уи азыҳәаны ара ԥсыхәак змаз, тәарҭак ҟаиҵауа акы змаз, арахь дхынҳәит, уи хәыҷык иаҳа изеизҳауазар. Аиашазы, аижәлантәқәа Ҳашыгаа реиқәшәара мҩаԥысит агәыблреи аԥхареи аҵаны. Ажәытә аԥсуа кәашара акәзар, аныҳәа иахәҭакны иҟан. Ишԥамҩаԥысуеи аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа рҿы аижәлантәқәа реизара? Ҷыдарақәас иамоузеи уи, Аԥсны аижәлантәқәа реизарақәа ирыдкыланы уахәаԥшуазар? Иахьатәи ҳдырраҭараҿы дыҟоуп Ҭырқәтәылантәи аижәлантәқәа Ҳашыгаа реизара иалахәыз ҳтелеканал Абаза аиҳабы, атележурналист Руслан Ҳашыг. Уи дирцәажәоит Светлана Қәырсаиаԥҳа. Руслан, мызкгьы ҵуам Ҭырқәтәылантәи уааижьҭеи. Сара иахьынӡаздыруа, ари раԥхьаӡатәим уара Ҭырқәтәылаҟа уцара, аха раԥхьаӡа акәны уалахәын аижәлантәқәа Ҳашыгаа реизара. Убри инадҳәаланы сазҵаар сҭахын, зегь раԥхьаӡа иргыланы аинтерес сымоуп, Ҳашыгаа рацәаҩума Ҭырқәтәыла инхо, насгьы ишԥанхо? Џьарак еизаны инхома, мамзаргьы еилаԥсаны иҟоума, хара-хара инхома, ирынхашьоу ирыбзазашьоу шԥоубеи? Раԥхьаӡа иргыланы иҳәатәуп, сара телехәаԥшра усзуҩык иаҳасабала уахь санцоз ҷыдала аҭыхгагьы сыманы сцаны, абарҭ ирыԥсҭазаашьоугьы ҭысхп ҳәа сазымхәыцӡеит, уи аҩыза адҵагьы саԥхьа иқәсмыргылаӡеит, избан акәзар, ари нас аижәлантәқәа реизара аныҳәа иалагӡаны имҩаԥысуеит. Сара сашьцәа хәыҷқәа сыцны ҳаиццеит, абарҭ шыҟоу, рынхашьа, рынҵышьа, ҳааилацәажәап, сыблала избап, изызхәыцуа, хьаас ирымоу еилыскаап ҳәа. Абас ҳцеит, убри аҟынтәи уажә минуҭқәак раԥхьа ҳаицәажәара аламҭалаз иддырбаз асиужет уи, ну, аҷкәынцәа иҭырхыз, телехәаԥшра астандартқәа ирықәымшәоуп, уи аҟынтәи ателехәаԥшцәагьы иашаны ҳаилыркаап ҳәа сгәы иаанагоит. Аха избаз, сзызхәыцыз, исызцәырнагаз агәыӷрақәа, убри иабзоуроуп иахьатәи абри ателехәаԥшратә цәажәарагьы аиҿкаарахь ҳазкылсыз. Избан акәзар, хаҭалатәи Ҳашыгаа реизара, ари апроблема ателехәаԥшраҿы алацәажәара аамҭа агара уи иашам. Аха убри инадҳәаланы азеиԥш зҵаарахь ҳзиасуазар, убарҭ ахәыцрақәа аԥсуаа зегьы жәла-жәлала ҳазхәыцыр, абри аус ҳазлацхраари ҳәа, ҳашьцәа рырхынҳәра ҳазлацхраари ҳәа, абас сазхәыцын, убарҭ ахәыцрақәа ҳахәаԥшцәа рҿынӡагьы иназгар сҭахуп. Ҳашыгаа, хымԥада, лассы-лассы еиқәшәоит ҳәа сҳәаргьы иашаӡам. Абри Кәырбан Баирам аныҳәа инеиԥынкыланы хымш иацу аԥсшьара мшқәа рхы иархәаны иахьыҟазаалак Ҭырқәтәыла рабацәа, урҭ рабацәа ахьынхоз, иахьиз ақыҭа Мҵара ҳәа ззырҳәо, Диузџьа азааигәара Анкареи Стамбули рыбжьара иҟоу ақыҭаҿы еизоит. Уа аԥсыжрақәа уа иҟоуп, нас рыхәшҭаарақәа уа иҟоуп, абарҭ абра еиҿцаауеит, еиқәшәоит, еилабжьоит, рыԥсҭазаашьа еибырҳәоит шықәсык ахьынтәи знык. Аха зегь раасҭа сара сзеигәырӷьаз, рыхԥхьаӡара усҟак ирацәамзаргьы, 30 ҭаацәара инареиҳаны Мҵара ақыҭаҿы иахьеиланхо, ржәытәгьы рҿатәгьы иахьа уажәраанӡа иааргаз, убасҟак иахӡыӡааны, пату ақәҵаны, абри ҳара ҳаамҭаҿы ианааимыӡырц еихаҳҳауеит ҳәа иашьҭоуп. Еиҳарак аҿаргьы убри агәыблара, иахьа нас Аԥсны абри ажәабжь иҟоу, ахҭысқәа иҟоу, аиҭанеиааира иҟоу, интернет алшарақәа иҟоу ирыбзоураны, абри Аԥсназы ҿыц цәаныррақәа рзацлазшәа збеит. Иҩбахаз, дара рыԥсҭазаашьа рқыҭаҿы иахьыҟоу узеигәырӷьаша. Аамҭала абырг бзиақәа, хара ихәыцуаз ауаа аиашьараҿы иҟан, убарҭ дыруаӡәкын Ҳашыг Урҳан ҳәа. Иахьынхоз ақыҭаҿ аӡә даныҵны дцозма, дара ирыжәлатәымыз, иԥсыуамыз даҽаӡәы, убри идгьылқәа, иара лшарак иман, ус еиҿкаарақәа дрылахәын, иааихәон, абри ақыҭа ԥсуа қыҭаны реиланхарҭа еиқәдырхарц азыҳәан. Нас даара ацхыраара ҟаиҵеит абри еиҳарак 50-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы, 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәан аиашьара ршьапы иқәгыларатә еиԥш рынхара, рынҵыра, аицхыраара бзиа рыбжьан. Абарҭ зегьы иахьа лацәыхәба. Иахьа уажәраанӡагьы абни аиҳабацәа ишьҭарҵаз аҩны, аҩн ду, рабацәа иахьрызҳаз, рыԥсыжра ахьыҟоу агәыблара ддыркит, убри еизнагоуп. Иахьа ирымоума дара нас ихатәроу ауаа, аӡәык-ҩыџьак рыжәла зызхәыцуа, еизызго, ирыҿцәажәо, акрабжьызго? Ҳаижәлантәқәа Ҳашыгаа Ҭырқәтәыла иҟоу инарҷыдангьы, уи ҳарҽхәароуп ҳәа исҳәом, нас Ҭырқәтәыла инхо рҟынтәи ҳашьцәа аԥсуаа зегьы рҟынтәи изныкымкәан исаҳахьеит. Уажәы иахьа еиҳабыс ирымоу Ҳашыг Аднан иԥсуаралагьы, иҳәынҭқарратә усуралагьы даара ҳаҭыр зқәу уаҩуп. Ҳазҭалоу ашықәс азыҳәан 70 шықәса ихыҵуеит. Шықәсқәак раԥхьа атәанчара дцеит. Ҭырқәтәыла арратә усӡбарҭа иреиҳаӡоу аусӡбарҭа еиҳабыс даман. Арратә трибунал еиҳабыс даман. Уи аҩыза дызнысыз амҩа акырӡа ихьанҭан, акырӡа аусураҿы кырӡа ихы аџьабаа ирбеит, аха ахьӡгьы ҳаракы даԥсоуп. Ҳаҭыргьы иқәуп аҳәынҭқарра аусура аганахьала. Ихадароу ҳара ҳзы, хымԥада, иара иԥсуара, иеиашьара, аԥсуаа рыҩныҵҟа имоу ҳаҭыр, убри ихьыԥшу, хымԥада, иахьа ирацәоуп. Ҳара убра хымш ақыҭаҿ ҳаҟазаара, убарҭ рынхашьа, рынҵышьа, рыԥсҭазаашьа ҳахьалахәыз, избаз, исыҵаныҳәаз уи иоуп. Ҳара аҳәынҭқарраҿы Аԥсны ҷыдала уи знапы иану акомитет ыҟоуп, ахеилак ыҟоуп, арепатриациа, анапхгара, шьҭа 20 шықәса инареиҳаны аус руа. Аха абри инаҷыданы, абри аус ҳашьцәа рырхынҳәра, ижәлантә-ижәлантәла, жәла-жәлала, абри аус азхәыцреи ахаҵгылареи аусеицура абраагьы Аԥсынгьы уаагьы иалагазар, абри аҳәынҭқарратә ус ҳацхраа ҳалшозшәа сгәы иабоит. Раԥхьаӡа иргыланы иҟоу шыҟаҵәҟьоу аинформациа аҭҵаара азыҳәан. Шаҟаҩ ыҟоу, иахьынхо, қәрала еиҳабацәеи, абжьаратәи абиԥареи, еиҵбыратәи абиԥареи шаҟаҩ ыҟоу, рхәыцшьа шыҟоу, абызшәа ахьынӡардыруа, абри раԥхьатәи адырраҭара. Ашәҟәҭаҩра ҳәа зырҳәо аҩыза аинформациа, жәла-жәлала рышьҭыхра, реизгара, Аԥсныҟа раагара, уи азхәыцра, аҳәынҭқарра аганахьалагьы, аижәлантәқәа ҳаҩныҵҟагьы азхәыцра ауеит ҳәа сгәы иабоит. Иҩбахаз аҳәынҭқарра иҟанаҵо инаҷыданы, уажәы иаҳҳәап ҳара, Ҳашыгаа, абри иҟоу аҭагылазаашьа аижәлантә еизараҿы ҳалацәажәап, абри ҳазлацхраарц. Аӡәык-ҩыџьак амҩа ианықәлалак, абрахь аԥсадгьыл ахь иаар рҭахызар, ҳара лшарас иҳамеи? Иахьа Ҳашыгаа ахьынхо Хәаԥ ақыҭаҿы, иаҳҳәап, хьыӡҳәала Ҳашыгаа ртәы сҳәозар, ҳара аиашьара иҳажәлантәу аӡәы Ҭырқәтәылантәи дзыхынҳәыр, ҳара ҳазлацхраари, аҳәынҭқарра акомитет ҳазлеицхраари уи? Иҳамоума ҳара Хәаԥ ақыҭа Ҳашыгаа ҳаҩнуҵҟа аҭыԥ, анхарҭа, дынхарц ахьилшо? Ауаҩы ижәлантәқәа дрыланхозар, иаҳа ирласны аԥсҭазаара иднагыло апроблемақәа риааира, адаптациа зырҳәо аамҭа ирласны ахысра. Арҭ ҳазлацхрааша збоит. Иахьа Аԥсны апроблемақәа иҟоу рацәоуп, хымԥада. Аха ирацәаны иалацәажәоит амилаҭтә идеиа, зҵаарақәа ирацәаны ҳамш азҵаараҿ иқәгылоу рацәоуп. Аха абри аԥсуаа Аԥсныҟа рырхынҳәра, аԥсуаа Аԥсны реидкылара, аԥсуаа Аԥсны ҳахԥхьаӡара ашьҭыхра азыҳәан, аижәлантәқәа абри аус иазааԥсар, ҳзазааԥсар, аӡәаӡәала, ҩыџьа-ҩыџьала, хҩы-хҩыла раагара, урҭ рынхара, ҳгәылара. Ишаҳҳәап, ҳқыҭақәа рҿы иҭацәыз агәараҭақәа ыҟами. Убырҭ иахьыԥҭажәхар аасҭа, даҽа ԥсҭазаарак ахазҵо, уара иужәлантәу дхынҳәны анхара алшара ҳазиҭар, иаҳзеиҿкаар, ҳзеидгылар, иаҳзыӡбар, абри арепатриациа ҳацхраауашәа сгәы иабоит, даҽа мчрак аиуа, даҽа цқьарак аиуа, уи арццакра аус иахәошәа агәыӷра сымоуп. Убри зегьы ауаа ргәаҟны инеины еилыркаарц азыҳәаны, ҳәарада, аибабара раԥхьа игылоуп. Усоуми, заҟа еизааигәахо, ажәлантәқәа заҟа еибадыруа. Убри азыҳәан нас шәара раԥхьаӡа иҟашәҵаз ашьаҿа шәалахәын дара ажәлантәқәа реизара. Ишԥоубеи, ҷыдарақәас иамоуи уаҟа имҩаԥысуа абри ажәлантәқәа реизара? Нас ҳара ҳҿгьы традициала ажәлантәқәа есышықәса реизарақәа мҩаԥысуеит. Абри уахьахәаԥшуаз, иугәаԥхаз, иугәамԥхаз, еидкыланы уахәаԥшуазар ишԥоубо? Идҳарбаз арепортаж маҷ аҿы убра иалагылан гәаанагарак исҳәаз. Раԥхьаӡа иргылан урҭ ҭаацәашәала реицәажәашьа. Ҳара Аԥсны еснагь иаҳҳәоит аиҳабы-еиҵбы пату иқәҵара. Сара, аиаша иаартны исҳәоит, иахьа аԥсуа ԥсҭазаараҿы Аԥсны убас инаҵшьны аиҳабы изыӡырҩра, аиҳабы пату иқәҵара, аха уи ганкы мацара акәӡам. Аиҳабгьы аиҵбацәа шаҟа дырзыӡырҩуа, ирҳәо, ишиашоу иара иарымҳәозаргьы, иахьцалакгьы иҿы инарго аинформациа дшахаҵгыло. Абри аизыӡырҩра, са сеиҳабуп, са исҳәаз ада егьыҟам ҳәа иҟаӡам. Аха убасҟак пату иқәҵаны, иҿыцу аиҳаб иаҳа иҳәар иаҳа изыӡырҩуан, гәҭыхас иман иӡбы ҳәа рлымҳа кыдын. Убри убасҟак сеигәырӷьон. Даҽазныкгьы исҳәоит сзеигәырӷьаз, абри еиқәырханы ирымоуп жәытә ҵас рыкәашара, рцәажәашьа, рыԥсыжырҭа. Ажәакгьы еиқәырханы ирымазар, абри ҳара амашьына ҳҳәоит, дара ауардын рҳәоит. Абри ауардын амацара, ажәа амацара ахьеиқәҳархаз ҳәа абарҭ зегьы ирыхӡыӡаауан. Аха саргьы исҳәеит, даргьы ибзианы еилыркаауан. Мҩак ҳамԥшаар, дара рҿгьы, ҳара ҳҿгьы ҳбызшәа шәарҭара иҭагылоуп. Иахьа Ҳашыгаа иҟоу рахьынтәи аԥсшәа бзиаӡаны издыруа аҿарацәа рахьынтәи ҷкәынак дыҟоуп, 22 шықәса ихыҵуеит. Уи иӡбу, егьырҭ ишырҭаху аԥсшәа рҳәаӡом, ираҳауеит, еилыркаауеит, аха гәада-ԥхьада абас еицәажәо дыԥшуан. Егьи арԥыс убасҟак абызшәа идыруа амацара акәым, илаф. Абра џьара ицлабрак ыҟазар, аԥхьахә игартә еиԥш убасҟак алаф бзианы егьиҳәоит, абызшәагьы идыруа. Сиазҵааит, иабашьҭухи, иабоуҵеи ҳәа. Санду лоуп сзааӡаз ҳәа. Абри ҳаамҭазтәи аҭагылазаашьа, аекономика, абизнес, ақалақь ахь ианиас, уахь инеисырдагьы ԥсыхәа рымаӡам. Ааи, ааи. Рхы зланыҟәырго, рҽызлархәшәтәуа, аҵара абарҵо, абызшәа мацара еиқәҳархоит ҳәа ақыҭаҿы итәар, хымԥада уи нарыгӡон. Аха иахьа аамҭа иаццоз иаццеит, уахьгьы ирылдыршаз рацәоуп, аихьӡара, аҵараҿоума, аусураҿоума, џьара ҭырқәак ишьҭахьгьы имгылаӡеит. Аха абызшәаҿы ахьанҭара ыҟоуп. Уажәы уа иахьынӡасаҳауа уажәы Ҭырқәтәылатәи азакәангьы алшара ҟанаҵоит уа абызшәа аҵара азыҳәан, ахатәы бызшәа аҵара азыҳәан. Ааи. Хымԥада, ҳара ҳнеироуп, ҳара ҳрыцхраароуп. Иара уи иҟаз аижәлантә шәеизараҿы ас еиԥш иҟаз азҵаарақәа ықәгылама, ацәажәара ыҟазма? Сара хықәкыс исымаз дара рҭагылазаашьа еилкаақәан. Аха иаартны, ара нас, шәаала Аԥсныҟа, Аԥсныҟа шәхынҳәыроуп ҳәа, ажәакгьы зныкгьы схы иаҭәашьаны исызрамҳәаӡеит. Дара, сара Аԥсны аҭагылазаашьа зеиԥшраз расҳәон, иаартны ҳаицәажәон, ҳара ҳбызшәеи ҳхыԥхьаӡареи ашәарҭарақәа ирхылҵаарц зылшо расҳәон, дара рҿы иҟаз аҭагылазаашьа дара рхаҭагьы ирбон, уигьы рҳәон. Уажәы Ҳашыгаа реиҳабы Аднан, абри аҩыза аҳәынҭқарратә маҵураҿы иреиҳаӡоу ауаҩы џьара аҿы инеиз маҵурала, ихшыҩ, идырра, иԥсуара зегьы ҳаракуп, ихатәы проблема даналацәажәоз иҳәон, аа, убоит сара схатәы ҭагылазаашьа. Схәыҷқәа неины иаркны иахьа уажәраанӡа Ҭырқәтәыла зегьы салсит. Шықәсыла аԥсуа дахьсԥымлозгьы ыҟан, уи зегьы дара ирныԥшуп. Аха иахьа амни реизара ақыҭахь, иара уажәы иқыҭахьгьы дхынҳәны уа дыҟоуп, убри дақәгәыӷуеит. Иҭацагьы данааҩнашыла аԥсшәа анҳалҳәоз, ԥсышәала инаркны ацәажәара иалагеит. Абри шаҟа ҳаибабаҟа, убри абызшәагьы рҿиарц рылшоит. Убри аҟынтәи сара иазхәыцыр сҭахын. Акызаҵәык ирасҳәоз, аԥсуа закәан алшара рнаҭоит, ишаԥсуаау, рыхьӡ-рыжәла иашаҵәҟьаны ишыҟоу зҳәо аԥсуа шәҟәы аиура. Уи азыҳәан, хымԥада, ԥсадгьыл аҿы иааироуп, арзаҳал аларҵароуп. Уи аиура дара рзы, ну, гәадуроуп. Уа рыжәлагьы Алтын ҳәа иануп, уи ҭырқәшәала ахьуп, аха ахьаасҭа еиӷьу иашаҵәҟьаны шәыжәла Ҳашыгоу, убри зну ашәҟәы шьҭышәх. Убри ауп сара. Егьирахь уи азхәыцра. Зегь иреиӷьу мҩоуп, аижәлантәқәа инарҷыданы аҵара амҩа. Ауниверситет аҭалара, шықәсқәак раԥхьа иҟаз ахәыҷқәа аԥхын рыԥсшьара аамҭа реицхыгара, еиҳарак Аԥсны. Абри зегьы дасу иҳалшари ҳазлацхраари ҳәа сара агәра ганы сыҟоуп. Абри амҩа ҳананыла, аԥсуаа Аԥсны рхыԥхьаӡара ашьҭыхра ҳхала ишҳалшо. Хымԥада, уи аџьабаа рацәа аҭахуп, уи аԥара аҭахуп, уи амал аҭахуп, аха зегь раасҭа иаҭаху ҳара ҩнуҵҟала убри аҭаххара ҳауроуп. Ауаҩы ианиҭахха дызмаиааиуагьы ыҟаӡам. Азҵаарақәа араҟа ирацәоуп, сара сазҵаар сҭахын, иаҳҳәап, Ҳашыгаа рыда иҟоума егьырҭ ажәлантәқәа, абас еиԥш ажәлантәқәа реизара змоу, иҟазаргьы акәхап, нас уи зегьы ҭҵааны адырра цәгьоуп, аха са сгәы иаанаго, абри ахеиқәырхара ҳәа ҳанашьҭала, иаҳҳәап, амилаҭтә идеиатә анаҳҳәо, зегь раԥхьаӡа игылоу амилаҭтә идеиа ҳа ҳашьҭалараны ҳзыҟои, ҳара иҳамоуп, зегьы-зегь раԥхьаӡа игылоу убри амилаҭтә идеиа дасу ишҳалшо, ихәыҷу аҟынтә иҳалаганы аду ахь ҳзиасуазар ҳәа ҳашьцәеи ҳареи ҳаиԥылара, ҳаизааигәахара, ииашоуп, иахьа изымааргьы, уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь азыҳәан амҩақәа рыҟаҵара, сгәы иаанагоит, уи азыҳәан абас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа жәлала, еижәлантәыла акраҵанакуеит. Ҳара иахьатәи ҳаицәажәара ҳхы иархәаны, ҳтелехәаԥшцәа рыхьгьы исҳәарц сҭахуп, ҳара убри инаҷыданы аефиртә аамҭа шаҳҭо, аижәлантәқәа реиҿцаара, уи аӡыргара шаҭаху, уи аус ишацхраауа исҳәарц сҭахуп. Сара Ҭырқәтәылатәи абри схәыцрақәа, избаз азгәаҭарақәа арепатриациа аҳәынҭқарратә комитет ахантәаҩы Хьрыԥс Џьопуа илымҳа аҿынӡа иназгеит, агәҭыхақәа еибаҳҳәеит, иара инарҭбааны игәы иҭоу апроектқәа дрылацәажәеит. Ҳара уи иахьынӡалшо аинформациатә дгылара ацхыраарагьы хымԥада иаҳҭоит. Абри абыржәы абри Сириатәи ҳиааира ду, ҳџьынџьуаа рырхынҳәра ашьҭахь, сара агәра згоит, абри ахеиқәырхара ҳәа ажәа ибҳәаз даараӡа ианаалоит, иара уи ажәоума, даҽа хшыҩҵак, иара убри агәҭыха харҭәааны ауаҩы игәаҿынӡа иназго ажәа, аицаара, лозунг ҳәа зырҳәо шьҭыхны, досу ҳалшала ҳазааԥсо ҳалагар, хымԥада лҵшәа шаиуа. Ааигәа ауаажәларратә палата аганахьала иԥылара ҳаман Урыстәылатәи аҳәынҭқар ихаҭарнак Аԥсны даныҟаз, сара ари апроблема ықәсыргылеит, аҳәара ҟасҵеит, Урыстәыла Аԥсны реизыҟазаашьа излацәажәо азҵаарақәа руак ихадароу аҿынӡа иауазар, абри аус иабанӡацхраарц рылшо, абри аус алацәажәара амш азҵаарахь инаргарц азыҳәан. Иҟоу алшарақәа зегьы еизакны азхәыцреи алацәажәареи, нас ихадароу аус аҿы ҳазлеицхраари ҳәа ҳзеиҿкаар, зегьы, хымԥада, анаԥшҩы дыҟамкәан, зегьы еиҿакны. Сара сгәыӷуеит, ҳара ҳашьцәагьы убри ианырбалак, ҳара ҳтәаны ҳаԥшыр Анцәагьы иҳанеижьуам ҳәа ихәыцрап ҳәа сгәы иаанагоит. Ус егьыҟарҵап ҳәа. Сара жәа бзиак аиҳабы Аднан Ҳашыг убысҟан ҳаицәажәараҿы исеиҳәеит: сара, иҳәеит, идинума, иарбанзаалак аус аҿы, иҳәеит, сыԥсуара зырӷәӷәо анызбалак, еснагь уи садгыло схы иасырхәоит, иҳәеит. Абри аԥсуаа Аԥсны рырхынҳәра иазеиӷьу мҩак аабаны ҳавсыр, игәнаҳароуп. Убри зегьы ҳзеизгар, ҭышькылк аҿы ҳзеигар, ҳара журналистика аганахьалоума, телехәаԥшроума, дарбанзаалак аижәлантәқәа рганахьалоума, џьара лҵшәа дук шалҳаршо агәра зго. Аҵыхәтәантәи 10 шықәса аҩныҵҟала ҳазнысыз амчыбжь зегь реиҳа ихьшәашәан ҳәа азуҳәар ҟалоит. Амшцәгьа, аурҭ, раԥхьатәи аҵаа ицәырнагаз ауадаҩрақәа, ақалақьуаа зегьы ҳзыцәшәо афымцалашара ацәара, ахьҭа алалара, агрипп, аимҳәа, аха уи зегьы иуханаршҭуеит убла хызкуа раԥхьатәи асы шкәакәа аԥшӡара. Ҳгәы арлахҿыхуеит хәыҷи дуи бзиа еицаҳбо Ашықәс ҿыц ааигәахара. Иааҳакәыршаны зҽызыԥсахыз, аӡынра зцәа иалалаз аԥсабара иугәаланаршәоит апоет ҿа ицәаҳәақәа. Асцырақәа агәылышәшәон жәҩантәыла ихиала, раԥхьатәи асацқьара иахшаз. Илеиуан ажәҩан иаҵышәшәын аӡыхьԥсы, ажәҩан ишаҿыкәкәазҵәҟьа изхаз. Бардрак аҟынтәи иҵԥрааит ардәынак, асахьашьра изнагазшәа еиқәаҵәан. Ара шанхарада, хәаԥшрада ҭыԥ ыҟам, иҟәашӡа асы шкәакәа шьҭалт. Шәадныҳәалаз раԥхьатәи асы, иаҳзаанагааит уи ҳазегьы агәыцқьареи агәалаҟазаара бзиеи. Уажәазы сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа амҽышанӡа ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит.